Chapter mar 14. Nyo bino bedo i ndelo pa Amrafel ruoth pa Shinar, Arioch ruoth pa Elasar, Chedorlaomer ruoth pa Elam, kod Tidal ruoth pa Nathe, ni ruothe me jotimo lweny gi Bera ruoth pa Sodom, kod gi Birsha ruoth pa Gomora, Shinab ruoth pa Adma, kod Shemeba ruoth pa Zeboim, kod ruoth pa Bela ma tie i Zoa. Ruothe me je jotwere pach i tiet ma tie i Siddim, ma tie i opi pa chumbi. Oro 12 ama joyito ri Chedorlaomer, nyo i oro mar 13 jokweko. Nyo i oro mar 14 ama Chedorlaomer obino, kod ruothe ma ido tie gi go, nyo jogoyo jo-Refaim i Ashteroth Karnaim, kod jo-Zuzim i Ham, kod jo-Emim i Shava Kiriathaim, kod jo-Hor i tibo Seir pajo, tundo i Elparan ma tie chiegni duth. Nyo jogik bende jobino bong i En Mishpat, mobedo Kadesh, bende jogoyo kant je pa jo-Amalek, kod bende jo-Amor ma ido bedo i Hazezon Tamar. Nyo ruothe me amokadho koro, ruoth pa Sodom kod ruoth pa Gomora, kod ruoth pa Adma, kod ruoth pa Zeboim, kod ruoth pa Bela, me won a Zoa. Nyo jotwere i lweny gi jo i tiet ma tie i Siddim, gi Chedorlaomer ruoth pa Elam, kod gi Tidal ruoth pa Nathe, kod Amrafel ruoth pa Shinar, kod Arioch ruoth pa Elasar. Ruoth ang'wen ma ido tie gi ruoth abich. Nyo tiet ma tie i Siddim ido opong' gi lope ma nigi chuodho. Nyo ruothe pa Sodom kod Gomora jong'wecho bende jopodho kenyo. Nyo ji modong' jong'wecho bong i tibo. Nyo jotero gik piny je ma ido tie i Sodom kod Gomora kod chiemo pajo je, nyo jokadho i royo pajo. Bende jotero Lot wuod pa omin pa Abram, ma ido bedo i Sodom, kod gik piny pere, nyo jokadho. Nyo nitie dhano morwengo, nyo obino, bende owacho ri Abram ja-Hibru, ropir ido go bedo i lot ma tie i Mamre pa ja-Amor, omin Eshkol bende omin Aner. Nyo ji me ido jo nigi yanch gi Abram. Nyo i sawa ma Abram owinjo ni otero min pere i jwet, go omiyo weny bong jotich pere ma nigi yam, monyuol i ot pere wuon, ji 318. Nyo joriomo jo tundo i Dan. Nyo go ounyere i liw jo, go kod jotich pere i wori, nyo ogoyo jo bende oriomo jo tundo i Hoba, ma tie i yo ching achuch pa Damaskas. Nyo go oduoko gik piny je, nyo bende okelo romano min pere Lot, kod gik piny pere, kod mon bende, kod ji. Nyo ruoth pa Sodom okadho woko oromi go, sano go otieko duoko wok neko ji pa Chedorlaomer kod ruothe ma ido tie gi go, i tiet ma tie i Shava mobedo dhok pa ruoth. Nyo Melkizedek ruoth pa Salem okelo mugat kod meth. Bende go amobedo javas pa Were ma jolswa. Nyo go omiyo go silwany bende owacho, silwany obedi kuom Abraham pa Were ma jolswa, jalin pa paw kod paj. Bende silwany obedi kuom Were ma jolswa, momiyo jorech perin i ching perin. Bende go omiyo go miyar wok i gik piny je. Nyo ruoth pa Sodom owacho bong Abram, mi an ji nyo iteri gik piny bong in. Nyo Abram owacho bong ruoth pa Sodom, atieko ting'o malo ching paran bong Jat, Were ma jolswa, jalin pa paw kod paj, ni akila tero, kada wok i thal tundo i thel ngato, bende ni akila tero gimoro je mobedo aperin, we ni iwachi, a ng'at motimo Abram olimi ng'ang'o. We kende gima nyichwo mathin jotieko chamo, kod nyichwo manok mokadho gi an, Aner, Eshkol kod Mamre, yeyi jo joteri aduch pajo. Chapter mar 15. Sano gima otieko rumo, wach pa Jat obino bong Abram i nun, sano wacho, weyi luoro Abram, a ng'at mobedo char perin bende a ng'at mobedo nwel perin malom swa. Nyo Abram owacho, Jat Were, ang'o ma ilamiyo an, neno ni nyaka akadho sanango gi nyathi, bende ni jakan pa ot paran me obedo Eliezer, ma woki Damaskas. Bende Abram owacho, neni, bong an ama ikimiyo dis moro je, nyo neni, ng'at monyuol i ot paran ama la bedo dhen paran. Nyo neni, wach pa Jat obino bong go sano wacho, ng'at me kila bedo dhen perin, to ng'at ma la bino woko wuok i iye perin wuon ama la bedo dhen perin. Nyo go okelo go woko i jim, bende owacho, ng'iyi pama i yu paw, nyo iuri kuom zite, ka inyalo kwano zite no. Nyo go owacho bongo, ameno apaka dis perin la bedo. Nyo go oyiyo i Jat, nyo Jat okwano gino bongo paka ujo. Nyo go owacho bongo, abedo Jat mokelo in wuok i Ur pa jo-Kaldi, ni amiyi in lowo me, ni irweyi lowo me. Nyo go owacho, Jat Were, ala ng'eyo nedi ni ala rweyo lowo me? Nyo go owacho bong go, Tereri an nyadhi manigi oro 3, kod nyadiel manigi oro 3, kod chwep manigi oro 3, kod dov, kod pug mathin. Nyo go otero bong go gi me je, bende ounyo gikipiny me i diere. Nyo onino kis adich achiel kuom man, to go kounyo winyo. Nyo i sama wincho bino piny kuom delno, Abram oriemo jo woko. Nyo sano chieng' nyaka kadho piny, nindo ma bop opodho kuom Abram. Nyo neni, nuor manigi cholo malom opodho kuom go. Nyo go owacho bong Abram, Ng'eyi gi adier ni, dis perin la bedo jager i lowo ma kobedo apajo, bende jo la yito ri jo, bende jo la chindo jo oro 400. Nyo bende nathno ma jo la yito bonge, ala ng'ido nathno. Nyo sano sano otieko rumo, jo la bino woko gi gikipiny malom. Bende ila kadho bong jo ba perin i siem, ila yiko in sano iti gi oro maber. To ire mar ang'wen, jo la bino kome roman ropir loch pa jo Amor fod komom. Nyo bino bedo ni, sano chieng' otieko kadho piny, bende sano ido piny chol, neni, ng'ach manigi ng'wek kod lar ma wang'o, oluwo i dier didichno. I ndelo no won ama Jat otimo kovina gi Abram, sano wacho, Bong dis perin ama amiyo lowo me, wok i dhop matie i Egypt tundo i dhop malom miluongo dhop Euphrates. Jo-Ken kod jo-Keniz kod jo-Kadmon kod jo-Hit kod jo-Periz kod jo-Rafaim kod jo-Amor kod jo-Kanan kod jo-Girgash kod jo-Jebus. Chapter mar 16. Pama Sarai buong pa Abram ido fod konyuolo ri go nyithindho. Bende ido go nigi nyatich ja Egypt ma nyinge pere obedo Hagar. Nyo Sarai owacho bong Abram, Neni pama, Jat fod ochobo an wok limo nyithindho. Akwayo in, kadhi iye bong nyich paran, nyalo bedo ni anyalo limo nyithindho gi go. Nyo Abram owinjo bong duon pa Sarai. Nyo Sarai buong pa Abram otero Hagar, nyich pere mobedo ja Egypt, sano Abram ido otieko bedo oro 10 i lowo ma Kanan. Nyo omiyo go bong chwor pere Abram obedi chege. Nyo go okadho iye bong Hagar, nyo go onyuoyo. Nyo i sama go oneno ni ido go onyuoyo, go onego ach pere wang' go. Nyo Sarai owacho bong Abram, Ng'ot paran obedi kuom in, atieko miyo nyich paran iye kor perin. Nyo sama go otieko neno ni go onyuoyo, nyo nyaka go nego an i wang' go. Jat ong'edi i dier an kod in. To Abram owacho bong Sarai, Neni, nyich perin tie i ching perin, timi bong go gima yuro in. Nyo i sama Sarai otego marach gi go, go ong'wecho wok i fwang pere. Nyo japor pa Jat onwang'o go chegini mim pi matie i duth. Chegini mim pi i dhoyo makadho bong i Shur. Nyo go owacho, Hagar, nyich pa Sarai, ibino wok kune? Bende ila kadho kune? Nyo go owacho, Nyaka ang'wecho wok i fwang pa ach paran Sarai. Nyo japor pa Jat owacho bong go, Kik i bong ach perin, nyo idhayere i yu piny chinge pere. Bende japor pa Jat owacho bong go, Ala uno dis perin swa, ni obedi kweth sano ji kinyal kwano dis perin, ropir obedo gun. Bende japor pa Jat owacho bong go, Neni, in gi nyathi. Bende ila nyuolo wuod, nyo ila luongo nyinge pere Ishmael, ropir Jat otieko winjo chindo perin. Bende go la bedo nyach mang'eyo dudi. Ching pere la bedo kuom kis nyach, bende kis ching pa nyach la bedo kuom go. Bende go la bedo i fwang pa jomin pere je. Nyo go oluongo nyinge pa Jat moluwo bong go, In Were, i ng'ati neno an, ropir go owacho, Ayino won, abende nyaka ang'iyo ka kuom ng'at moneno an? Rogino, oluong juomno Beer-lahai-roi. Neni, tie i dier Kadesh kod Bered. Nyo Hagar onyuolo ri Abram wuode. Nyo Abram oluongo nyinge pa wuod pere, ma Hagar onyuolo, Ishmael. Nyo Abram ido nigi oro 86 i saa ma Hagar onyuolo Ishmael ri Abram. Chapter mar 17. Nyo sano Abram nigi oro 99, Jato nyothere bong Abram nyo go owacho bong go, Abedo Were janoni je, wuoth i wang' an bende limi nywer. Nyo ala timo kovena paran i dier an kod in, bende ala uno in swa. Nyo Abram opodho kuom fwang' pere, bende Were oluwo gi go sano wacho. Nyo kuom an, neni, kovena paran tie gi in, bende ila bedo ba pa kweth nathe. We kada ni, ila medo luongo nyinge perin Abram saman je. To nyinge perin la bedo Abraham, ropir atieko timo in ibedi ba pa kweth nathe. Bende ala timo in ilimi yon swa. Bende ala timo nathe wuok in, bende ruoth la bino wuok in. Bende ala gweto kovena paran i dier an kod in kod dis perin malu in i rime pa jo ro kovena masaje, ni abedi Were bong in kod bong dis perin malu in. Bende ala miyo bong in kod bong dis perin malu in lowo kama ibedo jager iye, lowo je ma Kanan ro lin masaje. Bende ala bedo Were pa jo. Bende Were owacho bong Abraham, Ila onyo ameno kano kovena paran in kod dis perin malu in i rime pa jo. Me a kovena paran ma wila kano i dier an kod win kod dis perin malu in. Ila zuko kis nyathi manyach i dier win. Bende wila zuko reng pa rung mo win. Nyo gi na mala bedo kin pa kovena i dier an kod win. Bende ila zuko i dier win nyathi manigi ndelo 8, kis nyathi manyach i rime mo win, nyathi monyuol i ot kosa monyiew gi pesa wuok i jager moro je, mako bedo a pa dis perin. Nyathi monyuol i ot perin kod nyach monyiew gi pesa perin ripo limo zuk. Nyo kovena paran la bedo i reng mo win ro kovena masaje. Nyo nyathi manyach mako zuk reng pa rung pere, ila ng'ado woko zono wuok i ji pere. Go oturo kovena paran. Bende Were owacho bong Abraham, Nyo kuom Sarai bong perin, ikila luongo nyinge pere ni Sarai, to Sara ama nyinge pere la bedo. Bende ala miyo go silwany kod miyo in wuode bende wuok go. Ei, ala miyo go silwany, nyo go la bedo min pa nathe. Ruothe pa ji la wuok i go. Onyo Abraham opodho kuom fwang' pere, bende onyiero nyo owacho chuny pere, Adieri wuon ila nyuolo nyathi ri ng'at manigi oro 100? Bende adieri wuon Sara manigi oro 90 la nyuolo nyathi? Nyo Abraham owacho bong Were, O ni Ishmael onyal ko i wang' in. Nyo Were owacho, Sara bong perin la nyuolo rin wuode adieri. Bende ila luongo nyinge pere Isaac, bende ala gweto kovena paran gi go, ro kovena masaje kod gi dis pere malu go. Nyo kuom Ishmael nyaka awinjo in, neni atieko miyo go silwany bende ala timo go oyoni. Bende ala uno go swa, go la nyuolo wuorwe 12, bende ala timo go obedi nath malong'. To kovena paran ama ala gweto gi Isaac ma Sara la nyuolo rin i saa me mokit i oro mabino. Nyo go oweyo luwo gi go, nyo Were okadho malo wuok Abraham. Nyo Abraham otero Ishmael wuod pere kod ji je monyuol i ot pere, kod ji je ma go onyiewo gi pesa pere, kis manyach dier nyichwo matie i ot pa Abraham. Nyo ozuko reng pa rung pa jo i ndelo no wuon paka Were do wacho bong go. Nyo Abraham ido nigi oro 99 i saa ma ozuk go i reng pa rung pere. Nyo Ishmael wuod pere ido nigi oro 13 i saa ma ozuk go i reng pa rung pere. I ndelo no wuon ama ozuk Abraham kod Ishmael wuod pere, kod nyichwo je matie ot pere monyuol i ot, kod monyiew gi pesa wuok i jager, ozuk jo gi go.